Rimchaksoa sakantikon ia Follow Teer Target channel-ona ripengrangmo. Da·ode ripengrang na·simang name dake date aro tarikrangko name dakenba niangbomo ian 12 jadok 2025 ong·a. Ia video na·simangna ian Bristibar salna ra·baenga ripengrangmo. Unigimin na·simang jerangan video nigon na·simang video-ko bon·e nina gita jotton ka·pabo ripengrangmo. Video-komo. Hai ripengrang da·ode an·ching ian 11 tariknimo previous result-rangko name dakenba nie ra·angna gita man·chenggen ripengrang na·simang name dakenba nirikbo ian FR-ni gitamo. FR SR mo. Da·ode first round-o baita number kal·aha ripengrang na·simang nikna gita man·a mo. 64. Second round-o ian 14 mo ripengrang. Da·ode ripengrang na·simang nikna gita man·aha ia FR, FR mo 100 percent successful. Sakantian man·taigenokmo namgipa chance ong·a, maina na·simangna house aro ia ending line-o na·simangna 4 ending, 6 ending aro ian 2 house, 0 house on·ata ripengrangmo. Da·ode ianiko na·simangna anga select ka·e on·a bamo. Ia select ka·e on·gipaoni 64 important guti donga, aro ian 24 important guti donga. Uni ja·manode badia number ia 40-na baita baita dongachim ripengrang indiba, na·simang nikna gita man·a ia 64 ia angni select ka·e on·gipa. Na·simangko exchange ka·e kal·china gita aganamo. Ian angni exchange ka·e on·gipa. Na·simangna da·ode ia 64 FR-o ian 100 percent successful. Gimikan darangba angni YouTube channel-niko nigiparangde, maina uan anga important target aro na·simang jajajachina gita anga an·tangan exchange ka·eba on·rongengamo. Uno nigita dake angni on·a gita dake na·simang jerangan exchange ka·e kal·a, jekon aganode crossing ka·e kal·amo. Crossing line-o da·ode 100 percent successful. Degen sakantina big big congratulation mo. 64 100 percent successful. So, sakantina ripengrang big big congratulation mo. Big congratulation. Da·ode ripengrang na·simang ia 12 tarikna house aro ending-rangko name dakenba bon·aona nie ra·angtaibo ripengrang mo. Da·ode anga joljol provide ka·atgen. House line iano ong·enga ending line mo. Double dakenga ending-an. Seng·a dakna man·jana ripengrang mo. Da·ode ripengrang na·simangna description link-oba, I think mo. 100 percent chance today. Na·simangna description link-o on·atama on·atja ripengrang. 100 percent chance today. Anga na·simangna description link-o on·ataha. Ia 11 date tariknikone, 11 date-niko na·simangna on·atjokmo. Na·simang jerangan nia man·e ma·sigen aro nikgen mo. Uko nie man·jagipade tol·asa ong·aigen ripengrang mo. Hai an·chingde da·ode ia 12 tarikna house aro ending-rangko nienba ra·angskanaha mo. House ending mo. Da·ode house line-o anga iano important 3 house-kon ra·baengjokne. Uni ja·mano ian 5 ending mo. 5 ending. Uni ja·manode ia 2 ending mo. 0 ending mo. Da·ode na·simangna agantaenga iako na·simang exchange ka·enba kal·taibojokmo. Aro jekon aganenga crossing line mo, crossing line important guti ong·enga. Unigimin na·simang jerangan kal·nachim FR aro ian SR-o kal·na gita crossing line namen important guti ong·enga ripengrang ne. Unigimin na·simangni target-ni gita ba idea-ni gita badia namnike nikenga na·simangni target-ni gita mo. Hai ripengrang an·ching da·ode name dakenba nie ra·angnaha, anga crossing ka·e on·atgen, meli nikode kal·bo, melijaode na·simang donangna gita man·aigen mo. House line rarako na·simang kal·genchim ong·ode, badia house-ko kal·na nangbatenga ripengrang. 53. Ian house line-ni ong·engamo. Indiba na·simangni target-o 35 ong·ama, ma ong·jaengama, na·simang nigrike kal·bo, uni ja·mano ian 32 important guti ong·enga ripengrang. Aro namen important guti donga ripengrangmo, 30, iano 0 ending-ni gita ia na·simang nikna gita man·enga, 50 mo, 50 ba important ong·enga ripengrang ne. 50 important ong·enga, na·simang nikna gita 50 aro 02. Ia ending line rarani 02 important ong·enga ne. Da·ode ripengrang na·simang jerangan kal·engachim iako FR SR kal·na gita man·gen mo. First round aro ia second round. Unigimin ripengrang na·simang jerangan iako nirikahamo. Screenshot ka·enba ra·taibojok aro note-oba gate ra·taibojok. Na·simang kal·na gita man·gen FR to SR. Uni ja·mano na·simang joljol anga hit gutiko provide ka·enba on·angtaigenok ripengrangmo. Da·ode ian ong·enga hit guti ne. Hit gutio anga na·simana on·atenga, skanggipa ian 80. Uni ja·manode 80. Anggu bang·a ripengrang basakobarangde. 05, 34, 06, 87, 70. Da·ode ripengrang na·simang ianiko kal·taina gita man·gnok, ian FR aro ian SR-o mo. Na·simangni idea-ni gita badia target ong·enga, na·simang kal·angbo, angni target-ni gita na·simna iano anga select ka·e on·atengon name dakenba nirikbo ripengrang mo. Iano 80 important, 34 important, uni ja·manode badia guti important ong·e ripengrang. Iano 87 important ong·skaenga mo. Indiba na·simangni idea-ni ba target-ni gita name nika ong·ode kal·angbo, name nikjaenga ong·ode na·simang donangna gita man·aigen, ia FR aro SR-o mo. Unigimin ripengrang jean angni target ong·e nikbata uko na·simna select ka·enbani, suggestion ka·enbani on·ataijok. Jeko na·simang normal-o kal·na gita nangachim, 60, 05 aro 70, indiba na·simna ian crossing line-ode 05 donga ripengrang ne. Unigimin na·sima iako on·e ra·na gita nangjawa. Unigimin ripengrang jeko na·simni target-o hit ong·e nikbatenga na·sima an·tangtangba choose ka·emna kal·angbo ian FR aro SR-ni gita mo. Hai ripengrang na·sima iako screenshot ka·e ra·rikboha. Jerangan ma·sirikja gital dakenba nirikbo. Aro jerangan ma·sirikaha na·simang normal gutiko nie ra·na gita man·skagen ripengrang mo. Da·ode ian ong·enga normal one. Normal gutio na·simana on·atenga. 55, 86, uni ja·manode 95, 03, 28, 72. Da·ode apsan dake na·simana ian FR-o kal·taina aro ian SR-oba kal·taina gita. Na·simani idea ba target-rango badia important guti mo. 59 ma, 95 ma, ma 86 ma, ma 72 ma, ma ia 28 ma, ma ia 55 ma, ma ia 03 ma. Badia important, which one important guti mo. Na·simani idea-ni gita ba target-ni gita. Indiba anga na·simana da·o select ka·e on·ataigen, an·tangni namnikbatsranggipa target-rangko aro target ong·nikbatenggipako ne. Unigimin na·simang kal·anganina gita man·gen. Iano double 5 important guti, 03 important guti, uni ja·manode badia guti ia 28 important guti ripengrang ne. Uni ja·mano, oh, sorry, ripengrang, anga na·simna gual man·jok mo. Iano 28, 95 important guti ne. Unigimin ripengrang na·simang jerang kal·engachim na·sima iako FR to SR kal·angtaina gita man·gen. Jeko na·simang normal-o kal·na gita nangachim 03, 72 aro 86. Indiba na·simangni idea-ni ba target-ni gita na·simang hit ka·e kal·na nangnike nikenga ong·ode na·simang kal·angtaina gita man·aigenok ripengrang jekoba na·simang an·tangtangba choose ka·emingba mo. Da·ode ripengrang jeko anga na·simana on·atachim, na·simang name dake ma·sirikgijagiparangde gital dake nitaibo, jerang ma·sirika na·simang. Jerangan angni channel-ona gital ong·e sokbaengachim, channel-ko subscribe ka·bo, aro bell icon-ko all-o press ka·e donangbo mo, je dakode gital gital video, gital gital notification-rangko na·simang man·sotaitaina gita man·gen. Aro uni ja·mano ripengrang, na·simani ripengskanaba share ka·na gitaba gualnabe ripengrang mo. Aro plus video-ko namnikenchim ong·ode, na·simangni jakchi ge·sa like mangmangkode ka·enbani donangpabo ripengrang mo. Da·ode ripengrang, jerangan ia angni video-ko bon·ana chakchike nisoahachim, nisoengba sakantikon pilakkon ia angni video bon·anio mitelbejok ripengrang, sakantian name dakenmingna kal·angchimbo, sakantinan all the best.